Ŋän a yi kɔn bia thiaŋ kä yan a ba kɛ mal gɔ̱a̱thni diaal a tɛn a thi̱n tɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Thaban ŋän ciɛ ŋän gua̱n pey a yio̱o̱ni la ram nan in go̱r ɣöö dee pey dee, dee tekɛ yio̱w kiɛ dee tekɛ na. Thaban bäth la kɛ ɣöö midia jɛ ni rom na diaal thi̱n. Dee raan dee min guic yɛ lat dee, dee yɛ lat. Thaban ci raan ciɛ ni ɛn ba̱ny piny ki raan däman ni ba̱ny piny. Yani mä ji̱n wur mä wäth ca mä ŋän wur mä wäth dee yo̱ te rɛy gaat ni kɔth thaban. Ca na dee bɛ mɛr kä midia ŋän wäth kɛ leŋ. Thaban ɛn ɣöö ta̱a̱ mä tɛkɛ mä wëë nä bɛc la go̱rɛ ɣöö bä dee na diaal dee rɔɔd yɛn thiec ɣöö ɛn nɛmɛ yani bɛ thuɔɔk di̱t i̱. Ŋäc ruacdä min go̱o̱r ɣöö dee lat in dee lat, thaban ruacdä la di̱t ni ɣöö dee lat nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ŋän kɛ ni̱ew köör tin tuɔɔk. Yani cä la nhɔakä dee ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Anyan kɛ ɣöö ko̱r in walɛ cäŋ canɛ juɔ̱c, ciɛ jɛn ɛmɔ solution ɔ. Cäŋ ca kɔn juɔ̱c ciɛ jɛn ɛmɔ solution ɔ. Anyan tɛkɛ ruac mɛ a lat ɛ wurɛ cɔal a David Manyaŋ kɛ Lual. Cɛ wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ mät kɛ cäŋ ko̱r. Yani ruac mɔ ruac ma yani ma cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bari kɔn yani ŋa̱cnɛ ɣöö dhɔr ma cɔal rɛy lɔkä. Kamiri dee a du rɛy dee yan walɛ. Kä sabab in rɛy dee jɛ rɛy dee kɛ kui̱ gan lɔkä. Ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ dan, kumɛ Junub Sudan. Ŋän la te kɛɛl mɛ la thiec yɛ na la juɔn na nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn tëë nɛ i̱ ti̱ti̱ ti mi ci wä tëë riɛk mɛ näk na kiɛ näk cieŋ. Bikɛ te kɛɛl kɛ ram ɛmɔ aadu in bä gaat bi nää. Ɛn yɛn yia mi nyuur kɛ yom kɛl yɛ nuɔ̱ɔ̱r community cia rɔɔdun mi thiec yɛ kɔn ram mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi näk kɔn cäŋ kɛɛl lä ba lɛl länɛ kiɛ cäŋ kɛɛl lä bɛ tenɛ cia yɛ kɔn mi thiec ni rɔɔkun. Thaban guɛc yɛ ka̱a̱m mi thiec kä jɛ nɔmɔ puɔ̱ny mi go̱o̱rɛ ɣöö dee thiec ɛlɔ̱ŋ. Ŋän ni̱n tëë kɔn tekɛ bidio mä kɔn la diɛn a jiök gaar kɔn nɛy ti cual nuɔ̱ɔ̱ri mi la ruacnɛ. La kamnɛ community duŋ ja̱a̱ni, la kamnɛ raar. Ŋän mëë latdä kɛn ɔmɔ. Thaban ley mi cual a gi̱i̱rä mi cual a nyäk yani ji̱ raan mi ti nyäk a thil mi tɛɛr ram mi tɛm mi gɔaa. Kä nyiiri yɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi la guɛc yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wee a kɔn dhalɛ unity duŋdan. Ɛn jɛn la wanɛ wä no̱o̱ŋ ni community. Ja̱a̱ni la wanɛ no̱o̱ŋ ni ɛ wanɛ mɛ. Ɛn jɛn ja̱a̱ŋ tin te kä kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ tin cap ti mɔc kä mäc yɛ kumɛ tin ba kɔn bi nääk muun nan. Kari nakä kɔn kɛ tir gan kɔn ɛ kɛn gaari. Rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔ kä mi nan ni mëë kua piny nyɛ mɛ kua ca Kuoth Nhial ka̱a̱mɛ rɛy rɛ ja̱ŋ. Ɛ lɛ ja̱ŋ mi wä thi̱n kä tuc ji̱ ri yɛ, ɛ lɛ ja̱ŋ mi ya nyiman kuɛn ɛ lɔw, ɛ lɛ ja̱ŋ mi kuɛn rɛy lɔ kä. Kiɛ ja̱ŋ mi mɔ jiec ta̱a̱ Junub Sudan mɛ wëë kɛ mal. Bat ko̱ni nu dee rɛɛt ɛ ja̱ŋ kɛ ko̱o̱r kɛ mɛ tuɔɔk. Ɛn walɛ mɛn jɛ ni ya duany. Sabab ɛ leŋu kuɛ la kui̱ gan kɔn, ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ Junub Sudan. Kar ŋän tɛ mi lo̱k ɣä ni̱n ti da̱a̱r rɛw ti. Tɛnɛ diaal ti la jiök ɛ ŋäc cu wä la̱a̱c bä thilɛ ma dɔ̱ɔ̱dɛ yi naŋ thi̱n. Yani ti kɔn tin tuɔɔk kä Junub Sudan. Ya bɛ pel ga wi̱ny muɔ̱ɔ̱n lia̱a̱ kɛl. Ci wecdu dee nɛ lo̱nyɛ kɛn lo̱nyɛ mɛ. Kä thi gua̱a̱m cuk ji̱ gua̱n deri mac duee thi̱n. Kä dee kän yi duɔl lat ni lɔ judɛ rɛ̈ɛ̈t dee rɔɔdu pä rɛ̈ɛ̈t deri li̱w ni ba. Anɛ nɛy gaari ram mi kui̱dan dee raan nɛ mi nuɔ̱n.